Бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» нерәдлтә программ. Студьд Түглҗ Хөнәҗн Светлана. Цуг мана орн-нутг Алдр Төрскән харсгч дәәнә диилврин өдр темдглв. Советин улс немшин фашистнриг диилсн цагас авн 78 җил давв. Хальмгин Толһач Бату Хасиков Гражданск болн Алдр Төрскән харсгч дәәнә баатрмудт нерәдсн Мөңк һалын өөр бәәх мемориальн комплекст гүрмр цецгүд өрглһнә байрт орлцв. Байрин керг-үүлдврт ветеранмуд, министерствин, ведомствин, олна организацмудын, баһчудын негдлцин болн төрскнч клубсин элчнр орлцв. Эн мана тууҗин байрта өдрлә бидн Алдр Төрскән харсгч дәәнд әмнәсн хаһцсн улсин санл тевчнәвидн. Хальмг Таңһчин Толһач Бату Хасиков телефоһар Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеранмудыг йөрәв. Цаг әрвлҗәхш, җил ирвәс ветеранмудын то баһрад йовна. Эн учрар эднлә давулсн харһлт болһн, кесн күүндвр, үглдсн агчм болһн үнтә болҗана. Иван Манджуевич Саваевин, Тимофей Яковлевич Кутыгина, Андрей Борисович Карнауховин, Николай Антонович Скворцовин, Анатолий Борисович Типшиновин тоод кесг баатр йовдлмуд бәәнә. Күн болһн кесг зовлң үзсмн. Болв цуг эдн наснь дала болв чигн омгта, сергмҗтә әмтн болҗана. Мана ветеранмуд — алдр улс. Бидн, диилврин ачнр, эднәс үлгүр авх зөвтәвидн. Эднәс, дәәнә ветеранмудас, бидн чидл болн омг авх зөвтәвидн. Эдн цуһар күүнә зөргин, Төрскндән нерәдсн ик дурна үлгүр болҗана гиҗ Хасиков темдглв. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Алдр Төрскән харсгч дәәнә ветеран Пётр Леонтьевич Леонтьев Москван Улан талвңд давсн Диилврин парадт орлцв. Диилврин 45-гч җилин май сарин герч болсн ветеран мини сансн санан күцв. Би орн-нутгин һол талвң деер Әрәсәд бәәх цуг келн улсин ик чинртә байрт орлцв гисн тоолврарн ветеран хувалцв. Майин 9-лә һол керг-үүлдврин хөөн Пётр Леонтьевич ветеранмудла күүндҗ, Улан талвңд деер бәәсн волонтермудла биилв. Хальмг Таңһчар үүлддг зарһин приставмудын заллтын зәңглсәр, хөн сарин 30-ла бүкл нийтә платформд бәргдсн өлг-эд хулдгдхмн. Таңһчин әмтн үнтә бишәр гараж, автомаши, 125 дөрвлҗн метр магази хулдҗ авч чадҗана. Яһҗ эрлһ орулҗ өгх диг-даранла болн хулдгдҗах цуг өлг-эдин тускар Хальмгин Таңһчин Росимуществин шишлң сайтд эс гиҗ 3-63-35 телефона тойгар җиңнүлҗ медҗ болҗана. Ода спортын туск зәңг. «Уралан» футбольн клуб Невинномысск балһсна «СтавАгроСоюз» командла гертән наадв. Харһлт Әрәсән чемпионатын өмн үзгин әңгин һурвдгч лигин зураһар давв. Наадна эклцәс авн гиичнр сән наад үзүлҗ, 5-гч минутд то секв. 27-гч минутд ставропольцнр эн диилврән батлв. Аштнь «Уралан» Элстд 0:2 тооһар шүүгдв. Эн һурвдад шүүгдсн наадн болҗана. Ростовск областин Зимовники поселкд «Вольные степи» нерәдлтә марһан армрестлингәр давв. Энүнд орлцхар орн-нутгин олн зүсн регионмудас 100 һар спортсменмуд ирв. Амр биш дөрлдәнә ашт Хальмгин хамцу команд хойрдгч орм эзлв. Дәкәд болхла, 60 киил күрәд уга спортсменмуд дунд хойрдгч орм Вадим Цюрюмов эзлв. Алтн медальмуд 70 киил күрәд уга спортсменмуд дунд Роман Кан, 60 киил күрәд уга орлцачнр дунд Данира Чемидова авцхав. Магомед-Вели Халиков болхла, 100 киил күрәд уга багт хойр алтн медаль шүүҗ авв. Күндтә телехәләһәчнр, энүгәрн бидн эврәннь һарцан төгсәҗәнәвидн. Байрта харһцхай.